Архангельскӧй шӧрӧт школаись челядёк дынӧ 6 неделя кежӧ локтіс виль велӧтісь. Эта ПГПУ-ись коми-роч отделеннё вылісь велӧтчись Максим Савельев. Сія, кыдзи эшӧ 11 лоан велӧтісь, чулӧтӧны практика округись коми-пермяцкӧй школаэзын. Татӧн быдми, велӧтчи, но и роднӧй местаын ӧддьӧн бур уджавнытӧ. Бӧрйи этӧ профессиясӧ, может, сысянь, что гленитчӧ меным челядьыскӧт уджавны. Ӧддьӧн интереснӧ, ныкӧт быдӧс йылісь вунӧтчан, кытшӧмкӧ, поди, аслат проблемаэзісь, локтан кӧр ны дынӧ, сьӧлӧм нія ӧддьӧн гажӧтӧны. Роднӧй кылын меным абу сьӧкыт чулӧтны. Ме пыр баиті комиӧн и рочӧн, кыкнан кывсӧ бура тӧда. И баитам комиӧн, медбы зорамис коми кыв. Уджалӧ том практикант кык класскӧт. Коми-пермяцкӧй кыв да литература уроккез чулӧтӧ витӧт и кватьӧт классэзын. Кужӧмӧн ёртасьӧ и адззӧ ӧтласа кыв. Литература урок вылын сія уськӧтіс тӧдвылӧ кольӧм уроклісь тема, сетіс уна юасьӧм и кокнита тӧдсӧтіс виль материалӧн. Ӧтамӧдлӧ отсасьӧм йылісь сёрни муніс кузь урок. Висьталіс, что талун пионерскӧй помеч, вайны Арина баблӧ пес. Решитіс мунны Шательникӧ, сідз шуисӧ учӧтик расок, кӧркӧся межа, кӧдӧ тулыснас весӧтіс трактор. Вужжезнас шепталіс быдӧс, мый сэтӧн быдмис. «Помеч» нима висьт лыддьӧтісӧ Василий Климовлісь, ӧткоста тӧдсасисӧ гижисьлӧн биографияӧн. Уджалӧм коста ештісӧ шувлыны чожа баитаннэз, шоччисьны физминуткаын и тӧдны помечана да помеччеза луннэз чулӧтӧм йылісь. Быдӧс этна методдэзӧ и быдкодь приёммезӧ велӧтісьӧс велӧтіс роднӧй университет. И синйӧ практиканттэз сьӧрын ачыс кафедралӧн доцент, филологическӧй наукаэз сьӧрті кандидат Алевтина Лобанова. 2 лунсӧ вӧлі севернӧй, ойланься районнэзын: Кочёвскӧй, Косинскӧй, Гаинскӧй районнэзын, ӧні лэдзчи югӧ, вот Юсьвинскӧй районын, Кудымкарскӧй районын тӧн вӧлі. Медбы тӧдны, мый дорӧ велӧтім челядьсӧ нёльӧт курсӧдззас, мый нія кужӧны, мый нылӧн кытчӧдз оз пет. Кыдзи нылӧ вот эта медодзза кӧрыс лоан профессияыслӧн. Сія кӧрыс ны сьӧрті, вкусыс профессияыслӧн нылӧн или не нылӧн. Нія первуись полноправнӧй велӧтісьӧн уджалӧны. Одзжык нылӧн вӧлісӧ практикаэс, но нія мӧдікӧсь: то лагерын, гожся лагерын, то фольклор нія ӧктӧны, или эшӧ кытшӧмкӧ практика. А эта уже сія уджыс, кӧда нійӧ видзчисьӧ. И вот нія эта практика бӧрсянь долженӧсь аслыныс висьтавны: ме понда уджавны велӧтісьнас, ме велӧтісь, ме бӧрйи сійӧ туйсӧ. Или менам пока эм кадыс, кытчӧдз эм кадыс, кошшыны, поди, кытшӧмкӧ мӧдік направленнё. И этӧ вӧлись медодзза оськӧввез, практиканттэз ёна старайтчӧны, челядь кыссьӧны ны дынӧ, куралӧны виль тӧдӧммез, и мыдзны томмезкӧт оз ештӧ. Миян ӧддьӧн рад, миян рад петӧ, что миян воктӧны том велӧтіссез. Кокнита уроккез чулалӧны? Но. Мыйӧн интереснӧйӧсь? Ну, миян овлӧны физминуткаэз, фотографияэз, видеороликкез. То, что Максим Евгеньевич ӧддьӧн бура велӧтӧ. Талуння темаыс «Помеч» миянӧс ӧддьӧн уна дорӧ велӧтіс. Максим Евгеньевич ӧддьӧн бура миянлӧ вежӧртӧтіс этӧ темасӧ. Довольнӧйӧсь велӧтчиссез кольччӧны быд урок бӧрсянь. Кватьӧт классын нуӧтӧм уроклӧн виль тема «Безличнӧй глаголлэз» сідзжӧ шогмис кокнита. Максим не умӧльжыка опытнӧй велӧтісься кужис сетны виль материал. Кыдз баитӧны наставниккез, шогмӧ, мый думайтан. Практиканттэз радуйтӧны, и мӧднёж лоны оз вермы. Пермскӧй государственнӧй гуманитарно-педагогическӧй институтлӧн коми-пермяцкӧй-роч отделеннё вылісь петӧ будущӧй национальнӧй элита. Этӧ лоан велӧтіссез. Нія, киннэз пондасӧ сувтӧтны инерция и зорӧтны роднӧй кыв. Сійӧн велӧтӧм дынӧ отношеннё особӧй. Ирина Батуева, Евгений Пикулев, «Вести», Кудымкар.